ສະບາຍດີ. ເປັນຈັ່ງໃດພໍ່ມື້ນີ້? ອາການ ສະບາຍດີ. ໂດຍ. ດີຂຶ້ນເວີຍ ດີຂຶ້ນ. ເປັນໃດ ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງມື້ນີ້? ໂອ້ ກິນເຂົ້າກັນຫຼາຍ. ກິນກັບຫຍັງ? ໂອ້ ມີເຂົ້າ ໝາກສາລີ ແລ້ວກໍໝາກຫຍັງກໍເອີຍ? ໝາກອັນນັ້ນ ສະເວີ ໝາກສະເວີ. ໂອ້ ໝາກແກງ ແກງໄກ່. ມື້ນີ້ຢູ່ນຳໃຜມື້ນີ້? ຢູ່ນຳປ້າແຫຼະ ທຸກມື້ແຫຼະ ຢູ່ນຳເອື້ອຍ. ເອື້ອຍໃຫຍ່ເພິ່ນມາເຝົ້າເດີ. ປ້າໄປເຝົ້າຄູ່ມື້ແຫຼະເນາະ. ໂອ້ຍ ມີຄົນນີ້ແມ່ນແລ້ວ. ໂອ້ ມື້ນີ້ມີແຕ່ນອນເວີຍ. ດຽວນີ້ເລີ່ມນອນແລ້ວເດ້. ດີແລ້ວ. ນອນລູກດຽວ. ເຈົ້ານອນໄດ້ ນອນໄດ້ ແລ້ວມັນກໍສ້າງເຊວໃນຮ່າງກາຍເຈົ້າ ຄືເຈົ້າເວົ້າວ່າ ຕະກີ້ມີແຕ່ນອນ ນອນແລ້ວມັນກໍມີແຮງ ເຈົ້າວ່າຫັ້ນເດ້. ແມ່ນໆ 6 ໂມງພໍດີ 6 ໂມງກັບ 8 ໂມງເຈົ້າເນາະ. ແມ່ນ ຍັງອີກ 3 ນາທີ ທາງຂ້ອຍຈະຮອດ 8 ໂມງ. ແນວນີ້ຫາກະ 7 ໂມງ 57 ນາທີຕອນເຊົ້າ ເຈົ້າກໍ 6 ໂມງ 57 ນາທີຕອນແລງແມ່ນ. ກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່? ໂອ້ຍ ຍັງ ເຂົ້າຍັງບໍ່ໄດ້ກິນ. ວະ ຢູ່ຫຍັງຄືບໍ່ກິນ 8 ໂມງແລ້ວນີ້ນະ. ຈັກ ເຄີຍກິນເຂົ້າເທື່ອດຽວເນາະ ກໍບໍ່ທັນໄດ້ຢາກເທື່ອເດ້. ໂອ້ ຊິລວຍຊະ. ອັນນີ້ຫຼາຍເທື່ອກໍຍັງບໍ່ລວຍເດ້ນີ້. ດີແລ້ວ ກິນຫຼາຍໆ ພໍ່ເອີຍ. ເດ ຕາກໍເຊົາແດງແດ່ ໄດ້ມ້າງປານນັ້ນເດ້ ໜ່ວຍຕາກໍເລືອດຈາງອອກຫຼາຍເຕີບແລ້ວເດ້. ພໍ່ຍັງຄຸມໄປຢູ່. ເລືອດໃນຕາກໍນະອອກ. ອັນນັ້ນເດ້ ໃບຫູເສືອກະເຫັນບໍ່ ຂ້ອຍສົ່ງໃຫ້ເບິ່ງນະ ໃບຫູເສືອກັບໃບບັກຫຸ່ງເຕັມເຮືອນຢູ່ໃນນີ້ຫະ. ເສຍດາຍແຕ່ບໍ່ໄດ້ໃບສົດໆ ຝາກເມືອໃຫ້ ຄັນໄດ້ໃບສົດໆ ຝາກເມືອໃຫ້. ໃສ່ ໃສ່ເຕັມເຮືອນ ໃນ ໃນວິດີໂອເຈົ້າຫັ້ນເດ້ ຂ້ອຍສົ່ງໃຫ້ເບິ່ງ. ແມ່ນວະ? ສົ່ງແຕ່ວານເຈົ້ານອນ ຂ້ອຍກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ລົບກວນເຈົ້າ. ໂອ້ ອັນ ກໍນອນແຕ່ວານນີ້ພຸ້ນວະ? ແມ່ນ ເສຍດາຍແຕ່ອັນ ປາໂທ ເສຍດາຍແຕ່ອັນບໍ່ໄດ້ໃບສົດໆ ໃບໝາກຫຸ່ງໃຫ້ຕົ້ມກິນທັງຢາງມັນຫັ້ນນະ ມັນແຫ້ງແລ້ວມັນບໍ່ຈະຄັກຄືໃບສົດນະ ຄັນໄດ້ໃບສົດ ໂອ້ ແຮງຄັກແຫຼະ. ໃບສົດເຮົາເດັດມາໃໝ່ແລ້ວເຮົາກໍລ້າງ ລ້າງແລ້ວກໍຕົ້ມໂລດ ມັນຈັ່ງໄດ້ກິນ. ບໍ່ໄດ້ໄປຕິດຕໍ່ນຳຮ້ານຄ້າເຂົາເນາະ ອັນຄືໃບບັກຫຸ່ງນີ້ນະ. ອ້າວ I'm over here. ໂອ້ ນອນເຮີ້ຍ ນອນລູກດຽວ. ນອນລູກດຽວເມື່ອຍບໍ່? ມັນກໍບໍ່ແມ່ນມັນເມື່ອຍດອກ ມັນກິນຢາກໍເລີ່ມນອນເວີຍ. ເພາະວ່າເພິ່ນໃຫ້ເວົ້າຄົນທາງກ່ອນເດ. ລາວພາໂທລະສັບ ເອື້ອຍນ້ອຍ ເອື້ອຍນ້ອຍ ໄຂ້ຂຶ້ນນະມື້ ໄຂ້ຂຶ້ນນະມື້ ໄຂ້ໄດ້ 4 ມື້. ດີຂຶ້ນນຳມື້ນຳມື້ ຍັງວ່າ ໂອ້ຍ ສາທຸ ບຸນຄຸນ ປາຕິຫານ ຍັງໃຫ້ເພິ່ນ ເພິ່ນຈະ ເຮືອນເຊເວັນຈະໄດ້ໄປນອນໃໝ່ ມື້ອື່ນນີ້ກໍຈະເອົາອັນນ່າ ຕັ້ງໃຫ້ເຮືອນເຊເວັນ. ບໍ່ ເພິ່ນນັ້ນດອກ ໂອ້ ບໍ່ ມັນຄົນລະໜ້ອຍ ຄົນລະໜ້ອຍ ບໍ່ ຂ້ອຍຊິເອົາອັນນັ້ນໃສ່ນະ ລາວບໍ່ໄດ້ຍິນ ເວົ້າໂລດເຮີ້ຍ ເວົ້າໂລດເຮີ້ຍນ້ອຍ ເວົ້າໂລດ ເວົ້າໂລດ. ອັນນັ້ນດຽວມັນບົນເຂົາ ມີແຮງແດ່ ໜ້າຕາກະເຊາະໃສຂຶ້ນແລ້ວ. ໂອ້ຍ ສາທຸ ມື້ນີ້ດີສ່ຳນີ້ ມື້ອື່ນດີກວ່ານີ້ເດີ. ໃຫ້ຊ່ວງໃຫ້ເຊົາໄວໆເດີ. ໄປໄດ້ເດີນທາງ. ແມ່ນ. ພະພຸດທະເຈົ້າຄຸ້ມຄອງຮັກສາຢູ່ເດ້ ເພິ່ນກໍໄດ້ ແມ່ນ. ອັນນັ້ນ ເດັກນ້ອຍຊະໃນເຮືອນອີກ ຊະວີນາກັບຊະນະດາກໍໄປ ດຽວນີ້ເພິ່ນກຳລັງດອກໄມ້ຫຼົ່ນແດ່. ໃສ່ໝວກອີກມື້ນີ້ ເພິ່ນເຢັນຫົວເພິ່ນວ່າ. ໃສ່ໝວກ ໃສ່ໝວກ ເຢັນ ເຢັນຫົວ. ນີ້ບໍ່ຢາກໃຫ້ເປັນໃຫ້ໄຂ້ໃຫ້ໜາວແລ້ວ ຄົນປານນັ້ນ ຢາກໃຫ້ເຮັດຄືນນະ. ຄົນໄປແຮ່ງຄົນມັກເຢັນຢູ່ແລ້ວ ຄົນກໍໄດ້. ຄົນນີ້ບໍ່ໄດ້ອາບນ້ຳພຸ້ນເນາະ. ເຈົ້າຫະ. ເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ. ຫ້ວຍ ລຸກແຕ່ບ່ອນນອນມາໄດ້ກໍພ້າວໂທຫາລະມິດສະໝ້ອຍຢູ່ ຈັກເປັນແນວໃດເນາະ. ໂອ້ ຫາກະຕື່ນວະນີ້ເຮີ້ຍ ຫາກະຕື່ນວະ. ໂທຫາບໍ່ໄດ້ ບໍ່ເຫັນໂທມາ ຄ້ອງແລ້ວເຮີ້ຍ ເປັນຈັ່ງໃດ ງຽບແທ້. ໂອ້. ງຽບແທ້ຢູ່ ແຕ່ວານນີ້ພຸ້ນ ໂຢ ເປັນແນວໃດກໍບໍ່ບອກ. ໂອ້ ເພິ່ນເປັນງຽບ ມື້ນີ້ມີແຕ່ນອນລູກດຽວເດີ. ດີແລ້ວ. ໃຜບໍ່ຈັກ ນອນມື້ນີ້ມີແຕ່ລູກດຽວ ນອນລູກດຽວ ບໍ່ມີໃຜມາຫຼາຍ ແລ້ວກໍມາຢູ່ແຕ່ເຊົ້າ. ແຕ່ເກົ່າມີ ມື້ນີ້ ເຂົ້າໄປການ ເຂົ້າໄປການ ຂ້ອຍມີແຕ່ມັນຫາກມີແຕ່ໂຕຮູ້ ບໍ່ມີ ຫຼາຍມື້ກ່ອນຂ້ອຍຊິຊອກ ໃຫ້ເຂົາຊອກໃຫ້. ແຕ່ເກົ່າ ແຕ່ເກົ່າຄືວ່າລຸກມາເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳກໍໂທມາ ລຸກມາເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳໂທມາ ອັນນີ້ໂທໄປກໍສະໝ້ອຍບໍ່ຕອບບໍ່ຫຍັງ ສົ່ງໄປກໍບໍ່ອ່ານ ອັນໃດ ມັນກໍ ອຸ່ນອວຍແຫຼະທາງນີ້ເນາະ ມັນກໍອຸກໃຈແຫຼະເຮີ້ຍ. ໂອ້ຍ. ຕ້ອງໃຫ້ເດັກນ້ອຍເຮັດໃຫ້. FC ເອີຍ ອັນກ້ອງເພິ່ນສັ່ນຫັ້ນ ບໍ່ແມ່ນຫຍັງເດີ ມືເພິ່ນຈັບໂທລະສັບ ມືເພິ່ນຈັບໂທລະສັບ ແລ້ວເພິ່ນສັ່ນ ມືເພິ່ນສັ່ນຊ່ວງນີ້ ເພິ່ນສັ່ນ ແລ້ວກໍເລີຍພາໃຫ້ກ້ອງສັ່ນ. ໃຫ້ແນ່ແລ້ວ. ແມ່ນ. ອັນຂ້ອຍເວົ້າກັນກັບເພິ່ນເຂົາເຈົ້າ ບາດນີ້ເບິດແລ້ວ. ເຂົາເຮັດນັ້ນນີ້ ຮະ ຂ້ອຍຈະອອກ ໜ້າແດງແຮງເຕັມເດ້. ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ເມື່ອຍຕິເພາະ? ໂອ້ ກໍເມື່ອຍແລ້ວຈັ່ງມືສັ່ນ. ໂອ້ ຍ້ອນເມື່ອຍແລ້ວຈັ່ງສັ່ນເນາະ. ໂອ້ ເອີຍ ເຕັນໂທມາ. ໂອ້. ອັນນີ້ກໍຕົ້ມຢາແຂງ. ກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່? ບໍ່ນາ ມື້ນີ້ນາກໍບໍ່ມີນ້ຳ ໄປຫັ້ນແຫຼະ ຢູ່ນີ້ນຳໄປນະ ເວົ້າກັນຕັ້ງສາມມື້ສີ່ມື້ເລີຍ. ມີແຕ່ຮ້ອງໃສ່ກັນເຮືອນ ແລ້ວເດັກນ້ອຍເຂົາຈະເຫັນກະເພາະເຂົານະ ມັນພໍໃຊ້ ເຂົາບໍ່ໄດ້ເຮັດໃຫ້ເດ້ ຄູ່ມື້ນີ້ ແລ້ວ ກໍທຳມະດາແຫຼະ. ເອົາຂອງໃຫ້ແຕ່ກະໄລມາ ເຂົາວ່າ ເຂົາໄດ້ຊິມາແລ້ວ. ແລ້ວພຸ້ນແລ້ວ ບັດນີ້ແລ້ວພຸ້ນແລ້ວ ບັດນີ້ແລ້ວພຸ້ນລະ. ເປັນແນວໃດ? ປົກແນ່ເອິກຫະ. ໂຊ ໂຊກາມ ໂຊກາມຢູ່ ເອີ ໂຊແລ້ວເບິ່ງ ເອີ. ໝໍໃຫ້ຢາຫຍອດໃສ່ຕາບໍ່ພໍ່? ອັນເດ້ ມັນກໍເລີ່ມຈາງແລ້ວເດ້ ເລືອດໃນຕານະກະເລີ່ມຈາງອອກ ຈາງອອກ ຈາງຫຼາຍແລ້ວເດ້. ມັນມີແຕ່ພວກເຈົ້າໄດ້ເຫັນ ຂ້ອຍຍັງບໍ່ເຫັນຢູ່. ເອີ ມັນຈາງແລ້ວ ຄືມື້ທຳອິດນະ ແດງຈົນຊ້ຳເບິດ ອັນນີ້ຍັງວ່າມັນຈາງອອກແລ້ວ. ມັນໃສ່ແຕ່ມື້ທຳອິດມັນກໍຫາຍວາບແລ້ວເນາະ. ແມ່ນ ເຈົ້າພັດບໍ່ໄດ້ບອກໝໍ. ອັນໝໍໄດ້ບອກຂອງ ຈັກໜ້ອຍກໍຮອດໂມງປ້າເມືອແລ້ວນີ້ເນາະ. ເອີ ປ້າເມືອແລ້ວເຈົ້າກໍນອນສະລິບປິ້ງຜູ້ດຽວເຊີຍແລ້ວເນາະ. ເອີ ກໍບໍ່ໄດ້ສົນນຳໃຜແລ້ວ ນອນລູກດຽວ. ໄປ ເອົາເລີຍ ເອົາເລີຍ ເອົາເລີຍ. ໃນສາຍປ້າ ເອົາໂທລະສັບໃຫ້ປ້າຖືນະ ກໍວ່າຢາກສະບາຍດີປ້າ. ເອົາເລີຍ ຟັງ. ສະບາຍດີປ້າ. ນີ້ເດີ FC ເອີຍ ອັນນີ້ເອື້ອຍພໍ່ຕູ້ພໍ່ ເອື້ອຍພໍ່ຕູ້ພໍ່ ເພິ່ນໄປເຝົ້າໄຂ້ພໍ່ຕູ້ພໍ່ຄູ່ມື້ ຄູ່ມື້ໄດ໋ ຫຍັງວ່າ ຄັນຕິດຕໍ່ພໍ່ຕູ້ພໍ່ບໍ່ໄດ້ກໍຕິດຕໍ່ປ້ານີ້ແຫຼະ ພໍໄດ້ຮູ້ຂ່າວ ຫຍັງວ່າ ເພິ່ນໄປເຝົ້ານ້ອງຊາຍເພິ່ນຄູ່ມື້ ໂທມາໂລດແຫຼະ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ອັນເດ ຕິດຕໍ່ມາໂລດ. ປ້າອັນຍັງແຂງແຮງກວ່ານ້ອງຊາຍເດ້ ປ້າ 80 ກວ່າແລ້ວພຸ້ນ ລາວຍັງຕຸ້ຍພີດີງາມ ເຝົ້າຜູ້ນັ້ນເຝົ້າຜູ້ນີ້ຢູ່. ໂອ້ຍ ວ່າແຕ່ເປັນ ເອີ ເຈົ້ານ້ອຍຜູ້ໜຶ່ງ ເຈົ້ານ້ອຍຜູ້ໜຶ່ງ ເລາະເຝົ້າຢູ່ລາວນະ. ສາທຸ ໃຫ້ລາວໝັ້ນຍາວຍືນ ປ້າກໍຢູ່ດີມີແຮງ ເບິ່ງຜູ້ລາວຕຸ້ຍພີດີງາມ ເຮົາຜູ້ຫາກໍເກີດແລ້ວເຖົ້າກວ່າລາວອີກ ລາວ 80 ກວ່າແລ້ວຍັງໜ້າແດງແຮງ ເຕັມໄປແຕ່ວັດແຕ່ວາເນາະປ້າ. ເອີ ໄປ ບໍ່ໄດ້ປະວັດແຫຼະ ກິນກໍບໍ່ໄດ້ກິນເຜັດ ບໍ່ໄດ້ກິນເຄັມ ບໍ່ໄດ້ກິນເຜັດ ບໍ່ໄດ້ກິນເຄັມ ບໍ່ໄດ້ກິນເຜັດກິນເຄັມ ເພິ່ນກໍໄດ້ ບໍ່ ກິນທຳມະດາ ກິນໃສ່ຜັກຫຼາຍ ອັນນີ້ ໄກ່ກໍນັບ ນັບຕ່ອນເອົາ. ເອີ ເອີ ເວົ້າຫຼາຍແລ້ວກໍເມື່ອຍ ໃກ້ຊິພັກຜ່ອນແລ້ວເນາະ ຢາກນອນແລ້ວບັດນີ້. ເອີ ໂອ້ ເຮົາກໍເລີຍຊິຝາກຖາມ FC ເລີຍເດີ FC ເອີຍ ຂໍຖາມແດ່ ຖ້າ FC ທ່ານໃດຢູ່ໃກ້ພໍ່ຕູ້ພໍ່ເນາະ ຄັນມີໃບຫູເສືອ ຫຼື ໃບໝາກຫຸ່ງດິບຫັ້ນນະ ຂໍແດ່ເດີ. ອັນທາງເມືອງລາວກໍຊິຝາກໄປຢູ່ ແຕ່ວ່າຢ້ານນານຮອດ ໜຶ່ງ ນານຮອດ ສອງ ແມ່ນວ່າເຮົາຢາກໃຫ້ເພິ່ນຕົ້ມກິນສົດໆຫັ້ນນະ ໃບໝາກຫຸ່ງກໍເດັດມາ ແລ້ວກໍລ້າງ ແລ້ວກໍຕົ້ມກິນໂລດ. ແລ້ວກໍສອງ ໃບຫູເສືອກໍຢາກໃຫ້ເພິ່ນກິນ ຕອນເຊົ້າສາມໃບ ຕອນເພນສາມໃບ ຕອນແລງສາມໃບ ເດັດມາແລ້ວກິນໂລດນະ. ຄັນເຮົາຝາກໄວ້ມັນກໍຊິເປັນແຫ້ງເນາະ ຊິເປັນຂອງແຫ້ງ ມັນພັດຊິບໍ່ຄັກຄືຂອງສົດຫັ້ນນະ. ໂອ້ຍ ຝາກຂໍນຳ FC ເດີ ຄັນ FC ທ່ານໃດມີ ຝາກໃຫ້ພໍ່ຕູ້ພໍ່ແດ່ ຫຼືວ່າເອົາໃຫ້ພໍ່ຕູ້ພໍ່ແດ່ເດີ. ໂດຍ ຂອບອົກຂອບໃຈ FC ທີ່ຕິດຕາມເຮົາມາໂດຍຕະຫຼອດເນາະ. ອ້າວ ພໍ່ຕູ້ພໍ່ເຊຮາຍ FC ແດ່ ເອົາລະ ເວົ້າເລີຍ. ເອີ ເອີ ສະບາຍດີ FC ເດີ ດີຂຶ້ນແລ້ວ. ເອີ ສາທຸ ໃຫ້ຊ່ວງໃຫ້ເຊົາ ຢາກຈອງ ນ້ຳກິນກະຈອງ. ເດີ FC ເອີຍ ເຮົາກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະ ພໍ່ຕູ້ພໍ່ເພິ່ນກໍເວົ້າໄດ້ມື້ລະເລັກລະໜ້ອຍ ເພິ່ນເມື່ອຍ ຄັນເວົ້າຫຼາຍກໍ ຊ່ວງນີ້ໝໍກໍໃຫ້ເພິ່ນນອນພັກຜ່ອນຫຼາຍໆ ນອນຫຼາຍປານໃດແຮ່ງດີ ເພິ່ນວ່ານະ. ແລ້ວກໍຄືເຮົາເວົ້ານຳ FC ເນາະ ເຮົາຢາກຂໍ ຖ້າວ່າ FC ຢູ່ໃກ້ລັດພໍ່ຕູ້ພໍ່ເນາະ ເພິ່ນຢູ່ວໍຊິງຕັນ ຊີແອດເທິນເນາະ ເພິ່ນແນວນີ້ຫາ ເພິ່ນຕ້ອງການໃບໝາກຫຸ່ງດິບ ໜຶ່ງ ໃບໝາກຫຸ່ງດິບ ສອງ ໃບຫູເສືອ. ແຕ່ວ່າໃບໝາກຫຸ່ງດິບນີ້ ຄັນແມ່ນເປັນໄປໄດ້ດີແທ້ນີ້ ແມ່ນວ່າເດັດມາແລ້ວຢາກໃຫ້ເພິ່ນຕົ້ມກິນໂລດ ຕົ້ມກິນກໍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍດອກ ມື້ລະສອງຈອກສາມຈອກຫັ້ນນະ ເພາະວ່າມັນຊິປົວກ່ຽວກັບຕັບເພິ່ນ. ເພາະວ່າແນວນີ້ຫັ້ນ ທາງໂຮງໝໍຫັ້ນ ເພິ່ນໃຫ້ອອກໂຮງໝໍແລ້ວ ແລະ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມີຢາກິນໃຫ້ ມີແຕ່ຢາແກ້ປວດໃຫ້ຢ່າງດຽວ ຖ້າເຈັບແລ້ວກໍກິນຢາແກ້ປວດໃສ່ ຢາແນວອື່ນເພິ່ນຈະບໍ່ມີຢາປົວແລ້ວ ເພິ່ນວ່າ. ແລະ ສອງມາແລ້ວ ເຮົາຫັ້ນໃຫ້ເພິ່ນກິນຢາລາວ ຢາລາວທີ່ເຮົາຝາກເມືອໃຫ້ເພິ່ນຊຸດກ່ອນຫັ້ນນະ ໃຫ້ເພິ່ນຕົ້ມຢາລາວນັ້ນແຫຼະກິນ ປ້າກໍຕົ້ມອັນນັ້ນໃຫ້ເພິ່ນກິນ ກິນມື້ລະເລັກລະໜ້ອຍ ກິນສ່ຳກິນໄດ້ ກິນຫຼາຍກໍຢ້ານອືດທ້ອງແໜ້ນທ້ອງ. ແລ້ວກໍກິນຕົວນັ້ນ ກິນຢາລາວ ຊຶມຊາມເພິ່ນມີແຮງ ເພິ່ນໄຄຂຶ້ນເລື້ອຍໆ ແລ້ວກໍຈົນກວ່າເພິ່ນຈະມາໄດ້ຫັ້ນນະ. ສອງ ແລ້ວບັດນີ້ເຮົາຫັ້ນຢາກໄດ້ອັນນັ້ນ ຢາກໄດ້ໃບຫູເສືອ ໃບຫູເສືອກັບໃບໝາກຫຸ່ງຫັ້ນນະ ທາງເຮົາກໍມີຢູ່ ແຕ່ວ່າຊິຝາກໄປໃຫ້ເພິ່ນ ຢູ່ ແຕ່ວ່າຢາກໄດ້ໂຕສົດໆ ຄັນຝາກເມືອ ຝາກເມືອທາງນີ້ກໍຕ້ອງເປັນໃບແຫ້ງເນາະ ຈັ່ງໄດ້ຫັ້ນນະ. ບັດນີ້ຈັກຊິເຮັດແນວໃດ ຫຍັງວ່າ ເອີ ເຮົາກໍກຽມໄວ້ຢູ່ນະນີ້ ໃບຫູເສືອກໍຫຼາຍຢູ່ ແຕ່ວ່າຢາກໄດ້ໃບສົດຫັ້ນແຫຼະດີແທ້ ເພິ່ນໃຫ້ກິນຕາມຕຳລັບແພດລາວເຮົານະ ຕອນເຊົ້າສາມໃບ ຕອນເພນສາມໃບ ຕອນແລງສາມໃບ ກິນກ່ອນເຂົ້າ ຫຍ້ຳກິນໂລດ. ຫາກເຮົາເອງກໍກິນຄືກັນ ເພາະວ່າເຮົາຕອນຍັງນ້ອຍເປັນໄຂ້ເປັນຫຍັງຫັ້ນ ພໍ່ມີແຕ່ຍ່ອງໆໆໃຫ້ ແລ້ວກໍກິນ ມັນເຢັນໃນ ມັນລົດໄຂ້ ມັນເຢັນໃນ ໃບຫູເສືອນີ້. ຕອນພໍ່ຕູ້ພໍ່ບໍ່ທັນໄດ້ຮູ້ວ່າເປັນພະຍາດຫຍັງຢູ່ພີ້ຫັ້ນ ກໍກິນກັບລາບປາ ກ້ອຍປາ ລາບຊີ້ນ ເພິ່ນກໍກິນກັບໃບຫູເສືອ ກິນແລ້ວມັນເຢັນໃນ ມັນຫອມນະ ໃບຫູເສືອຫະ. FC ຄືຊິຮູ້ຢູ່ດອກເນາະວ່າໃບຫູເສືອເປັນໃບແບບໃດເນາະ. ເບິ່ງເດີ ເຮົາຊິໄປມາໃຫ້ FC ເບິ່ງເດີ. ນີ້ເດ້ ນີ້ກໍເປັນໃບໝາກຫຸ່ງນີ້ ຢູ່ບ້ານເຮົານະຫຼາຍໂພດ ຕ່າງແຕ່ວ່າຄັນຢາກໄດ້ເປັນແຫ້ງສົດໆແບບນີ້ແຫຼະ ຝາກມາໃຫ້ເພິ່ນ ຫາກແຕ່ວ່າມັນຊິຝາກດິບບໍ່ໄດ້ນີ້ແຫຼະ ຕ້ອງໄດ້ຕາກແຫ້ງ ອັນນະ. ຄັນໄດ້ສົດແບບນີ້ ໂອ້ ແຮ່ງຄັກແຫຼະ ໃຫ້ເພິ່ນຕົ້ມກິນ ມັນມີຢາງມັນອອກແລ້ວຈັ່ງຄັກຫັ້ນນະ. ນີ້ເດີ FC ເອີຍ ອັນນີ້ແຫຼະເປັນໃບຫູເສືອນີ້ ອັນເດ ຖ້າດີແທ້ຢາກໃຫ້ເພິ່ນກິນດິບນີ້ແຫຼະ ກິນດິບໆແບບນີ້ແຫຼະ ເດັດມາແລ້ວກໍລ້າງ ແລ້ວກໍຫຍ້ຳກິນໂລດນີ້. ຫອມເດ້ ຫອມ ໃບຫູເສືອຫອມໆ ອັນເດ ຖ້າເປັນໄປໄດ້ກໍຢາກໃຫ້ເພິ່ນກິນ. ອັນນີ້ເຮົາກໍແລະ ກຳລັງຕາກກຽມຊິໃຫ້ເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະ ຕາກກຽມຊິໃຫ້ເພິ່ນ ຈັ່ງວ່າ ໂອ້ຍ ຈັກເຮັດແນວໃດຊິໄດ້. ຄັນ FC ມີທາງນັ້ນກໍຂໍແຜ່ຜາຍາຍກວ້າງນຳ FC ເດີ ຂໍເອົາໄປຕ້ອນໃຫ້ພໍ່ຕູ້ພໍ່ໃຫ້ໄດ້ກິນແດ່. ໃບຫູເສືອນີ້ບໍ່ໄດ້ກິນຫຼາຍມື້ດອກ ເພິ່ນໃຫ້ກິນແຕ່ເຈັດມື້ໜຶ່ງ ເຈັດມື້ ເຊົ້າ ເພນ ແລງ ເທື່ອລະສາມໃບ ມື້ໜຶ່ງເກົ້າໃບນະ ກິນເຈັດມື້ ບໍ່ໄດ້ກິນຫຼາຍດອກນີ້ນະ. ຢາກໄດ້